Oh, chi sta facennu? E chi, ccà nun si vidi nenti. Cazzu si vidi ccà nta stu postu? Dai, tu chi m'ha jiri ccà, ccà privatu, ddà. Eh, lu sacciu ch'è ghiri ddà, ma lu sacciu ca ccà addivintau Marausa. Aspetta, ma eu cosa mi pigghiai? Un pigghiai nenti. E basta, un pigghiai cchiù nenti. Nun haiu né asciugamanu né nenti, lassai a Paceca. Eh, vabbè, ccà c'è asciugamanu. Puttana. C'è asciugamanu, amunì, chiudi tu. Subitu, subitu. Petru. Ma cosi di pazzi, ma chi lassai tutti cosi ddà? Una borsa sola, tu li plastica e basta. E poi l'haiu a pigghiari iu, meno mali chi pigghiai chisti. Cosa nni mettu iu? Carin, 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 metti qua. Siamo rovinati, venite al mare, al mare a vedere, a vedere che cosa si vede al mare. È pesce cane, ecco, si vede il pesce cane, il pesce bordello si vede. Oh, ma ccà è chiusu. Ma nun è ca âm'a ristari ccà, niatri. Nun è ca ristamu ccà, no? Oh. L'unico giorno, signuri miu. Ombrelluni pigghiasti, beatu a tia. Ombrelluni pigghiasti. Eh, ma l'ombrelloni servi pi cosa? Pi... Eh, ma vinni a mari, oh, accussì, tipo, e questo è il mare di Marausa, praticamente, oh, praticamente che cosa, praticamente, chi sacciu, praticamente so che batterie della macchina fotografica senza batterie, batterie, e, cioè, praticamente, praticamente a capocchia. Minchia, grande, grande piccolo lago, c'è la piscina, eh, qua a Marausa ci abbiamo la piscina privata pure. Non ci credete? Guardate, guardate che bello, proprio piscina privata, siamo a Marausa, eh. Minchia, quannu dici cu u mari a Marausa è bellissimu. Minchia, cu un cartoni. Minchia, c'era d'arricriarisi, picciotti. Cu eddu! Cu si tu! Minchia, chistu chiddu chi pigghiava u pisci e s'ammucciava era, oh! Na fotografia, s'ammucciava! Ma cosi di pazzi! Oh, iu vinni a mari e mi scurdai tutti cosi. Mancu costumi, ah, ci l'haiu u costumi. Iu costumi, un costumi, vidi chi ti fazzu un clip. Iu una vota senza costumi mi stava, Giovanni. E cu voi tu, mia, ma cosa di pazzi, mi scurdai u saccu, u saccu ca... nun è to frati. Ma canusci comu frati? Ah, ma na specie. Aspetta chi mi levu l'occhiali, accussì mi canusci, si no. Sì, nni canuscemu. Perché se... Nni canuscemu. Salve. La panza, la panza. Sì, ma pirchì t'ammucciavi u pisci quannu pigghi u pisci? Minchia, si misi cu pisci accussì. Pirchì u pisci era rauso, ma cosa di pazzi. Oh, signora cara, a postu. Aeri vinni to figghiu ddocu, c'avia un cosu attuppatu ddocu, cu tu vista, ddocu... Ah, a postu. Iu finalmenti, oh, arrinisceru a purtarimi a mari. Sì, pirchì iu sta... Ma ci si, chi s'hà ghiri a fari a mari? Ma c'è na piscina privata ddocu, una cosa assurda, proprio. Eh, mali, mali, mali. Eh, arricriati. Arricriati. Ecco, eh. A posto. Hai visto che bello? Picciotti, è una cosa meravigliosa. Ah, salsedine, che bello. Anche cane. A postu. Tramonti, chi tramonti ci sunnu? Nun si vidi nenti. A postu. Per ora abbiamo finito, poi più tardi riprendiamo. Ah, sabbenedica a tutti.